ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନମସ୍କାର, ଜୁହାର। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ ଥିବେ, ଆମେ ବି ଭଲରେ ଅଛୁଁ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୁରୁବାର ଦିନ ଇଟା ମୁଇଁ ପୂଜା କରିଦଉଛେଁ। ମୋର୍ ଗୁଟେ ପାଲି ଯେହେତୁ ବାକି ରହି ଯାଇଥିଲା ନାଇଁ କାଁ, ଇଟା ମୁଇଁ ଇଟା ଫୁସର ମାନେ ସେକେଣ୍ଡ ପାଲି ଭିନ୍ ଇଟା। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ପାଲିରେ ନାଇଁ ବସେଇନୁ, କାଏଁ ଲାଗି ମୋ ଦାଦାକେ ଯେନ୍ ମେଡିକାଲ ରଖିଥିଲୁ, ବୁଧବାର ଦିନ ଆସ୍ନୁ ବେଲେ ଯେନ୍କେ ନାଇଁ ହେଲା। ତ ସଫା ସୁତର ଟିକେ ନାଇଁ କଲେ କରବ କାଁ ବଇଲେ ହେଥିର୍ଗୁନୁ ନାଇଁ ହେଇପାରିଲା। ତ ହେଥିର୍ଗୁନୁ କିନି ସେକେଣ୍ଡ ପାଲି, ଫୁସର ସେକେଣ୍ଡ ପାଲି ଦିନ ଇଟା ଗୁଟେ ପାଲି ମୁଇଁ ବସେଇ ଦଉଛେଁ। ଖଡ଼ିଆ ନାଇଁ କରନ୍ କହିସନ୍, ତ ହେଥିର୍ଗୁନୁ କିନି ମଗଶିର ମାସ ଯଦି ମନେକର ଦୁଇ ପାଲି ବସେଇଥିଲେ ତ କିଛି କଥା ନାଇଁ। ଯଦି ତିନ୍ ପାଲି ବସେଇଥିବ ନାଇଁ କେଁ, ଗୁଟେ ପାଲି ବସାବ ହିନ୍, ଫୁସ୍ରେ ହେଲେ ବି ଗୁଟେ ପାଲି ବସାବ, ଚାର୍ ପାଲି ମେକଅପ୍ କରବ କହିସନ୍। ତ ମୋର୍ ଯେହେତୁ ଗୁଟେ ପାଲି ବାକି ରହିଯାଇଥିଲା ନାଇଁ କାଁ, ଏଇଟା ମୁଇଁ ହେଥିର୍ଗୁନୁ ବସେଇ ଦଉଛେଁ, ଏଇଟା ପୂଜା ପୂଜି କରିଦଉଛେଁ। କେତେ ଗା 5:30ରେ, ହଁ, 5:30ରେ ଉଠିଲି। ତ ଏଇଟା କାହିଁ ଲାଗି ନା ଜଲ୍ଦି ନାଇଁ ଉଠିବି। ଆମଡାଲ ଦେଖ, ଯେନ୍ ମଗଶିର ମାସ ଯେନ୍ ସେଟା ଗୁରୁବାର ବେଲକେ ହିଁ ଖାଲି କିନି ଆମଡାଲ ପତର ମାନେ ସେ ଯେନ୍ କୁସାରୀ ପତର ସବୁ ବିକସନ୍ ହେଲା। ତ ଇଟା ଫୁସ ମାସ ହେଲା ନା, ଥୋଡ଼ି ନା ବିକବେ କାଁ, ନାଇଁ ବିକବାକୁ କେହି। ବଇଲେ ମୁଇଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି କହିଥିଲି ଆୟନ ବାପାକେ ଆମଡାଲ ଟିକେ ଆନିଦେବ ବୋଲିକିରି ହେଲା। ଫୁଲ ତ ମିଲିଯିବା, ଫୁଲ ଏନି ଟାଇମ୍ ବିକ୍ରି ହଉଥିସି, ମିଲି ଯାଏସି। ବାକି ଆମଡାଲ ପତର ଯେନ୍ ହାକୁ ନାଇଁ ମିଲେ ନା। ତ ଇନୁ କେନୁ ହେଲେ ଆନବ, ଯେନ୍ ଇପଟ ଘର ଆମର ଅଛେ କିନି, ହେନକି ନାଇଁ ଯା କହିସନ୍ ଆୟନ ବାପା। ତ ମୁଇଁ ହେଥିର୍ଗୁନୁ ନାଇଁ ଇନକି ପଠାବି, ନିଜ ହେନୁ ଆନବ ବି ନାଇଁ କହିସି। ତ ମୁଇଁ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଫୋନ୍ କଲି, ଆମଡାଲ ଆନିଦେବ ବଇଲି, ନାଇଁ ପାଇଲି ଇନେ ବଇଲେ। ଏନ୍ତା ସନ୍ଧ୍ୟା ହେଲାନ, ଆର୍ ଗଛରୁ ହେଲେ ତୁଲବେ କାଁ କେନ୍, ଗଛରୁ ନାଇଁ ହେଲା। ତ ଫିର୍ ମାର୍କେଟରେ ବି ଦେଖିଲେ ଖାଲି ଫୁଲ ବସେଇଛନ୍, ଆମଡାଲ ତ କେହି ବସେଇ ହିଁ ନାଇଁ। ତ ବଇଲେ ନାଇଁ ଆନିଦେଇନ। ସକାଲୁ ଫିନ୍ କିନି ଇ ପାଖ ଆମର ଇନର ଗଛରୁ ଫିନ୍ ଗଲେ ଆଉ ଆନଲେ ହେଲା। ଆମେ ଇ ଦୁକାନ ଆଡ଼େ ଗୁଟେ ଗଛ ଅଛେ ତ, ଛୋଟେ ଗଛ। ତ ସେନୁ ଫିନ୍ ଆଉ ଅନ୍ଧାରୁ ଅନ୍ଧାରୁ ହେଲେ ଯିବେ କାଁ ଆନବେ, ହେଥିର୍ଗୁନୁ ସୁସ୍ତା କରବି ବଇଲି। ଆଉ ହେଟା 5:30ରେ ଉଠିଲି, ଆଉ ହେଟା ସେମାନଙ୍କୁ ଫିନ୍ କହିଲି, ହେଟା ଆମଡାଲ ପତ୍ର, ପୁରା କଂସି ଆମଡାଲ ପତ୍ର ପୁରା ଆନି ଦେଇଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, କଂସି ପତ୍ର ପୁରା। ତ ହେଟା ଆନିଦେଲେ ଫିନ୍ ହେଟା ହେଥିର୍ଗୁନୁ ସୁସ୍ତା ପୂଜା ତ କରବି ବଇଲି। ଆଉ ହେଟା ଦେଖୁନ୍, ପୂଜା ପୂଜି ଆରମ୍ଭ କରିଦେଲିନ ମୁଇଁ। ବାଟରୁ ବି କରିକି ଆଇ ସାରିଲିନ। ଆଉ ଝୁଣ୍ଟି ବି କିନି ବେଶୀ ସବୁଆଡ଼େ ନାଇଁ ଦେଇ, ଖାଲି ମହାପୁରୁକର ଜାଗାରେ ଏନ୍ତି ଖାଲି ଟିକେ ଟିକେ ବାଟ ମୁହଁ ମାନଙ୍କୁ ଏନ୍ତି ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଗୁରୁବାର ମାସେ ଯେନ୍ତା ଝୁଣ୍ଟି ନାଇଁ ଦେସନ୍ କାଁ, ହେନ୍ତା କିନି ନାଇଁ ଦେଇନ। ଫୁସ୍ରେ ପରେ ଏନ୍ତିରେ ବି ନାଇଁ ଦିଅନ୍ କହିସନ୍ ଭିନ୍। ଆଉ ଆମର ଆଡ଼େ ତ ବୁଆ ଦେସନ୍, ଯଦି ଗୁଟେ ପାଲି ବି ବାକି ରହି ଯାଇଥିବା ନାଇଁ କାଁ, ଦେସନ୍। ତ ହେନ୍ତି ବି ମୁଇଁ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଇଦେସି କହିଲି ଆଉ ଦେଇଦେଲି। ଆର୍ ଆମର ସେପଟେ ଯେନ୍ ରହିସନ୍ କିନି, ହେମାନେ କହୁଥନ୍ କି ଫୁସରେ ଝୁଣ୍ଟି ନାଇଁ ଦିଅନ୍ କହିକିରି, ବାକି ତମେ ଦେଇଦବ, ମହାପୁରୁକନେ ବସାବ କହିଲେ। ତ ହେଥିର୍ଗୁନୁ ଇଟା ଦେଇଦେଲି। ସବୁ ରହିଲା ମନର ଭାବନାରେ ହେଲା, ତ ହେନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ। ସେ ଆଣ୍ଟି ବି କହିଲେ, ଯଦି ତମର ମନ ଚାହୁଁଛେ ତ ଗୁଟେ ପାଲି କରବା ଲାଗି ତ କରିଦିଅ, ନାଇଁ କଲେ ବି ନାଇଁ ହେଲେ କିଛି ନାଇଁ, ହେନ୍ତି ବୋଲିକିରି କହିଲେ। ତ ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ ଆମର ସିଆଡ଼େ ବି, ମୋର୍ ମା ଘର ଆଡ଼େ କି ମୋର୍ ଶାଶୁ ଘର ଆଡ଼େ ବି ନାଇଁ କାଁ, ଯଦି ମଗଶିର ମାସେ ତିନ୍ ପାଲି ଖଣ୍ଡିଆ ହେଇଯାଇଥିବା ବଇଲେ କିନି, ଫୁସ୍ରେ ପାଲିଟେ ସମସ୍ତେ ବସାସନ୍, ଧୁଇ ଧୁଆକି ହେଲେ ବସେଇ ଦେବେ, ଖିରି ଟିକେ ହେଲେ ରାନ୍ଧିକିରି। ତ ଯେହେତୁ ସେଟା ମୁଇଁ ଦେଖି ଆସୁଛେଁ, ହେନ୍ତା କରସନ୍ ବୋଲି, ମୁଇଁ କାହିଁ ଗୁଟେ ଅଲଗା କରିଯିବି ବଇଲି। ହେଥିର୍ଗୁନୁ ମୁଇଁ ବି ବାବୁ ଗୁଟେ ପାଲି ଯେହେତୁ ଇଏ ହେଇଛେ, ମୁଇଁ ବସେଇ ଦେସି ବଇଲି, ଏଇଟା ବସେଇଦେଲି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୋର୍ ପୂଜା ପୂଜି ବି ସରିଗଲାନ, ବହି ପଢି ଦେଇକିରି ଏତକ ଯିବି ରନ୍ଧା ବଢା କରବା। ତ ଫାଇନାଲି ସାଙ୍ଗମାନେ, ମୋର୍ ପୂଜା ପୂଜି ସରିଗଲା, ଆଉ ଇଛେନକା ଇଟା ବସେଇ ଦେଇଛେଁ, ଭାତ ଆଉ ଡାଲି ବସେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଆମର ଆୟାନ ଯେ ଖାଉଛେ। ବାବୁ, କାଣା ଖାଉଛ ତମେ? ଇଟିଲି ଘିନି ଯାଇଥିଲା ଆଜି, ଇଟିଲି ଖାଉଛୁ। ରୁଟି ଥିଲା ହେଲା, ରୁଟି କାଲି ବନେଇଥିଲି ଥିଲା। ରୁଟି ଚା ଖାଇବ ବୋଲେ କଣ ନାଇଁ ବଇଲା, ଇଟିଲି ଖାଇବି ବୋଲଛେ। ସବୁ ଖା, ନାହେଲେ ଦେଖ ଟିକେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଭାତ, ଅରୁଆ ଭାତ, ଆଉ ଏଇଟା ଡାଲି ବସେଇ ଦେଇଛେଁ। ତ ଲାଷ୍ଟ, ମୋର୍ ତ ଏଇଟା ଗୁରୁବାର ଲାଷ୍ଟ ପୁରା। ତ ଲାଷ୍ଟ ପାଲି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗାଁ ମାନକୁ ଯେନ୍ ଆଘ କିନି ବହୁତ ପୁରା ତିନ୍ ପ୍ରକାର ଚାର୍ ପ୍ରକାର ଏନ୍ତା ବନାସନ୍ ପୁରା, ପିଠା, ମଡ଼ା, ଅରସା ପିଠା ବି ଏନ୍ତି ବନାସନ୍। ଯେ ଯେତେ ପ୍ରକାର କରିକିରି କରି ପାରଲା ହେଲା। ତ ଆଘ ଏନ୍ତି ଯେନ୍ ମୋର୍ ମା କରୁଥିଲା କି ହେନ୍ତି କରିକିରି ଭୋଗ ଲଗାଉଥିଲା ଲାଷ୍ଟ ପାଲି ଗୁରୁବାରକେ ସବୁ କରବା। ବରା ଉତରି ଗଲା ରେ, ଉତରି ଗଲା, ମୋର ଇଆଡ଼େ କହିଲା। ଦେଖ, ଚାର୍ ପାଲି ଯାକ ଚାର୍ ପ୍ରକାର ଯେହେତୁ କିନି ପୁରା ଲାଷ୍ଟ ପାଲି ବେଲକୁ ପୁରା ଏନ୍ତି ପୁରା ତିନ୍, ଚାର୍, ପାଞ୍ଚ ପ୍ରକାର କରିକିରି କିନି ଭୋଗ ଲଗାସନ୍ ମହାପ୍ରଭୁନେ। ତ ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ ଆଜି କାଣା କାଣା ବନାବି କିନି ସବୁ ସେୟାର କରବି ପୁରା, ଯେଟା ବି ଆଇଟମ୍ ବନାବି। ତ ଆକ୍ଚୁଆଲିରେ ମୁଗ ବତୁରେଇଛେଁ, ଆଉ ସୁଜି ଆନିଛେଁ, ମଡ଼ା ପିଠା ତ କରବି। ଆଉ ଏ ଆୟନ ବାବା ନଡ଼ିଆ ପଛେ ଭାଙ୍ଗି ଦେଲେନ ଏଇଟା। ନଡ଼ିଆ ଇଟା ଭାଙ୍ଗି ଦେଲେନ, ତ ଯାଉଛେଁ ଇଟା ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିକିରି ପୁର ଆଘ ବନେଇ ଦେବି। ଆର୍ ଭାବୁଛେଁ ମାଲପୁଆ ବନାବି। ତ ଦେଖୁନ୍ କାଁ କାଁ ହଉଛେ। ଯଦି ବନାଲେ ତ ଭିଡିଓ ପୁରା ସେୟାର କରବି। କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍ ଭିଡିଓରେ, ତ ଦେଖବେ। ଓ, କାଁ କଲୁ? ଭାଙ୍ଗିଦେଲୁ? କାଣା ଭାଙ୍ଗିଦେଲୁ? କାଣା ଭାଙ୍ଗିଦେଲୁ? ହେନ୍ତା ନାଇଁ କର, କେଚ୍ କେଚ୍ ନାଇଁ କର ଖାଇବାରଟାକେ। ତ ଦେଖୁନ୍ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଏଇଟା ଆମର ଡାଲି ବି ହେଇଗଲାନ, ଏଇଟା ଅରୁଆ ଭାତ। ଆଉ ଏଇଟା ମାଲପୁଆ ବନାବି, ସେ ନଡ଼ିଆ ଦବାର ଲାଗି ଏଇଟା ଅଲଗେ ରଖିଛେଁ। ଆଉ ଏଇଟା ଯେନ୍ ମଡ଼ା ବନାବି, ତ ଏଇଟା କାମ ସାରି ଦେସିନ। ଆଉ ଏପଟେ ଦେଖୁନ୍ ଖଟା, ତ ଭେଣ୍ଡି ପକାବି ବୋଲି ଟିକେ ଭାଜି ଦଉଛେଁ। ଏଛଙ୍କା ଦେଇଦେବି ଏଥିରେ ଆମ୍ବୁଲ। ଭେଣ୍ଡିକୁ ବି ପକେଇଦେମା। ମୋର୍ ଫୋନ୍ କିନି। ଖଟା ଟିକେ ଅଧିକା ରନ୍ଧା ହେଇଛେ ଏଇଟା। ହେତୁକୁନୁ ସେ ହେ ଯେନ୍ଟା ଭୁଲଲା ରେ, ସେତୁକୁନୁ ନାଇଁ ଆଇବୁ ଆର୍ ହେ ଘରକେ ମୁଇଁ ବୋଲଛି। ଜାନଛ? ଭୁଲି ଯାଇଥିଲାନ ସେ। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ସାଙ୍ଗମାନେ, ତରକାରୀ ଏଇଟା ବସେଇ ଦଉଛେଁ, ଆମର ଖଟା ବି ହେଇଗଲାନ। କୋବି ତରକାରୀଟା ରାନ୍ଧିବି। ହଁ, ହଁ, ଯାଉଛେଁ। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଖଟା। ଲେଥା, ଖଟା ବୋଇଲେ ଲେଥା, ଆମ ଲେଥା। ଆଉ ଏଇଟା କୋବି ତରକାରୀ କରିବି। ଡାଇରେକ୍ଟ ପକାବି, ନାଇଁ ଭାଜା। ତାପରେ ଏତକର୍ ଜତନି ଜୁତନା ଧରବି, କ୍ଷୀରି ବସେଇଦେବି ଆଉ ଜତନି ଧରବି। ପାନି ତତେ ଗିଲାସ ଦେଇଥିଲି ଯେ ବେଟା, କାଁ କଲୁ? ଗିଲାସ ଦେଇଥିଲି, କାଁ କଲୁ କି? ଆଜି ଗାଧବୁ ବାବୁ, ଆଜି ଖରା କରୁଛେ, ଆଜି ମେଘ ପାଗ ନାଇଁ କରବାକ। ତ ବାବୁ କେନ୍ତା କରସି ବୋଲଛନ୍, ଓଦା ହେତେ କି ନାଇଁ ଯେ? ସବୁ ତୁନ ଶାଗ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ଲାଗି ବି ଠିକ୍ ମାପ ଜୁଖରେ ରାନ୍ଧି ହେସି, ବାକି ଖଟାଟା ରାନ୍ଧି ନାଇଁ ହୁଏ, ଲେଥା ଯେନ୍ତା କି ଲେଥା। ଲେଥାଟା କାଣା କି ଅଧିକା ଟିକେ ହେଇଯାଇସି, ତ ହେଟା ଫୁଲ୍ ଗଞ୍ଜେ ହେଇଯାଇଛେ ସାନ ଗଞ୍ଜରେ। ତ ହେଟା ବଲଲେ ବି ଖାଇ ହେବା ଯେ, ହେନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ। ତ ତରକାରୀଟା ହେଇ ସାରଲେ ଏକ ଜତନି ଧରବି, କ୍ଷୀରି ବସାବି। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ସାଙ୍ଗମାନେ, ସେ ମୁଗ ଯେନ୍ ବତୁରେଇଥିଲି, ତ ଇଟାକୁ ଯାଉଛେଁ ଏଛେନ୍ କିନି ଧୋଇକିରି ଆଗ ବାଟି ଦେବି। ତରକାରୀ ତ ବସିଛେ, ଏଟା ଆଗ ବାଟି ଦେସି ଯେ କିନି, ଫୁଲିକି ଟିକେ ରହିବା। କିଛି ନାଇଁ ଦେଇ, ଖାଲି ମୁଗ, ଚାଉଲ ବି ନାଇଁ ଦେଇ, ଖାଲି ମୁଗରେ ହିଁ ବନାବି। ରସବରା ବନାବି, ଯେନ୍ତା କି ଆମର ଚିନି ଶିରାରେ। ହଁ, ତୁଇ ଖାଇବୁ। ଚୋପାଟା ଟିକେ ଥିଲେ ତେଲ ଅଧିକା ପିଇସି ତ, ବୋଇଲେ ହେତେ ଏନ୍ତା ମଗଦି ମଗଦି ଦେବ ବୋଇଲେ ଚୋପା ଛାଡ଼ି ଯିବାର ବୋଇଲେ କିନି ହେସି ଭଲ୍। ତ ଚୋପାକୁ ଟିକେ, ଚିନି ଶିରା ବନେଇକି ହିଁ ଛାଡ଼ିଦେବି। ଚୋପାକୁ ଟିକେ ଭଲସେ ଛଡ଼ାମା। ତ ଦେଖୁନ୍ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଏଇଟା ବାଟି ଦେଲିନ, ଆଉ ଏଇଟା କ୍ଷୀରି ବି ଦେଖୁନ୍ ବସେଇ ଦେଲିନ, ଆଉ ଏଇଟା ବି ତରକାରୀ ନୁହେଁ ହୁଏ ତାହେଲେ, ଆଉ ଟିକେ ହେବା। ତ ଦେଖୁନ୍ ସାଙ୍ଗମାନେ, ମୋର୍ କ୍ଷୀରି ପିଠା ପୁରା ହେଇ ହେଇ ଆଇଲାନ, ଆଉ ଏଇଟା ଛେନା ଟିକେ ଛିଡ଼େଇ ଦେଇଛେଁ। ଚିନି ଦେଇଦେମା ଏଛେନ୍କା। ଟିକେ ଦେମା। ତ ଫାଇନାଲି ସାଙ୍ଗମାନେ, ଖିରି ହେଇଗଲା। ତ ଯାଉଛେଁ ଏତକ ଜତନି ଧରବି। ଏନ୍ ଛେନା ଛିଡ଼େଇଛେଁ ନା, ଭାବୁଛେଁ ପୁର ଦେବି କି ନା ହେଲେ ରସଗୁଲା ବନାବି ବୋଲଛେଁ। ତ ଦେଖୁଁ, ଟାଇମ୍ ହେବା ଯଦି କରବି। ତ ଖିରିଟା ଦେଖୁନ୍ ହେଇଗଲା। ତାପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଯେନ୍ ବନାବି ଯେନ୍ ମାଲପୁଆ ନାଇଁ କାଁ, ତ ଇଟା ସବୁ ମେଜରମେଣ୍ଟ କରିକି ଇଟା ନେଇ ଯାଉଛେଁ। ମଇଦା 2 କପ୍, ମାନେ ଦୁଇ ଗିନା ହେଥିରେ ନେଇ ଯାଉଛେଁ। ଆଉ ସୁଜି ଗୁଟେ ଗିନା ହେଥିରେ ଦେବି। ଆଉ ମୁଇଁ ଜତନି ବି ଧରି ସାରିଲିନ, ସାଡ଼େ ଜତନିକୁ କିନି ଶୀତଲ କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ଟିକେ ଏନ୍ତି ଗୁଲି ଗୁଲାକି ରଖି ଦେଇଥିସି ଯେ ଟିକେ ଫୁଲିକି ରହିବା ଆଉ ସୁଜିଟା ବୋଲିକିନି, କିନି ଇଟା ଆଘ ଗୁଲି ଗୁଲାକି ରଖିଦେବି ଆଉ ଇଟା ଲାଷ୍ଟ ହିଁ କରବି। ତାପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ନଡ଼ିଆ ଯେନ୍ କୁରିକି ରଖିଥିଲି ସେଟା ପକେଇଦେଲି। ତାପରେ ଅମୁଲ ଆଉ ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ବାଗି ଚିନି ପକାବି ଆଉ ନୁନ ବି ଟିକେ କରି ଜଷ୍ଟ ପକେଇ ଦେଇଥିବି। ଆର୍ ହେଟା କିନି କ୍ଷୀର ଟିକେ ଉଷୁମ କରିଦେସି ଆଉ ଇଟା କ୍ଷୀରରେ ହିଁ ଗୋଲସି, ପାନି ନାଇଁ ଦେସି। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ଭିଡ଼ିଓରେ ହିଁ କାଲି ଦେଖିଥିଲି, ଇଟା ଯେନ୍ ଦିନ ବୁଧବାର ଦିନ କିନି ପୁରା ଇ ମାଲପୁଆ ରେସିପିଟା ହିଁ ଦେଖିଛେଁ, କେନ୍ତି କାଣା ବନାସନ୍ ଯେ। ହେଲା। ତ ଦେଖୁଁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ତ ବନାଉଛେଁ, କେନ୍ତା କାଣା ହବା ଯେ ଦେଖମା। ତ ଇଟା କିନି ନା ଏଥିରେ ସୋଢ଼ା ବି ନାଇଁ ଦିଆ, ନା କିଛି ଏମିତି ସେ ବେକିଂ ସୋଢ଼ା ବି କିଛି ନାଇଁ ଦିଆ, ହେନ୍ତି ହିଁ ବନାବି। ଆଉ ଫୁଡ୍ କଲର୍ ବି ନାଇଁ ପକା, ଫୁଡ୍ କଲର୍ ଟା ଯେହେତୁ ମହାପ୍ରଭୁକନେ ଭୋଗ ଲଗାବି କିନି, ଫୁଡ୍ କଲର୍ ନାଇଁ ପକା। ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ଲାଗି ବନେଇ ସାରିଲେ ମୁଇଁ ଲାଷ୍ଟରେ ଫୁଡ୍ କଲର୍ ଟିକେ ପକେଇକି କରବି। ଆଉ ଇଟା ପୁରା ଭଲ ଭାବରେ ପୁରା ମେଶାମା, ଯେନ୍ତା କି ପୁରା ଠେଲା ଠେଲା ନାଇଁ ରହିବା। ପୁରା ଠେଲା ଠେଲା ରହିଲେ ଭଲ ନାଇଁ ହୁଏ ନା, ତ ହେଥିରଗୁନୁ ଭଲ ଭାବରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ମେଶେଇ ଦେଲି ମୁଇଁ। ଆଉ ହେଟା ଫୁଲବା ନା ସୁଜିଟା ହିଁ, ତ ହେଟା ସାଇଡ଼ରେ ରଖିଦେଲି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମୋର୍ ଜତନି ବି ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପୁରା ଥଣ୍ଡା ହେଇ ହେଇ ଆସିଥିଲାନ। ତ ଜତନି ବି ଇଟା ଯାଉଛେଁ ମଡ଼ା ପିଠା ବନେଇଦେବି। ମଡ଼ା ପିଠା ବନାବି ଆଉ ପୁରା ଏଇଠି ଛୋଟ ଛୋଟ କରିକିରି ପିଠା ଟିକେ ବନାବି। ତାର୍ ପରେ ମାଲପୁଆ, ବରା ଆଉ ସେ ରସଗୁଲା ବନାବି। ଯେନ୍ ଛେନା ଛିଡ଼େଇଛେଁ, ସେଟା ରସଗୁଲା ବନେଇଦେବି ବୋଲି ଭାବଲି, ପୁର ନାଇଁ ଦିଆ ବୋଲି, କାହିଁ ଲାଗି ନା ଆୟନ ବାପା ଖନ୍ ନାଇଁ। ତ ହେଟା କାଣା କି ହେନ୍ତା କ୍ଷୀରର ଯଦି ପୁର ପୁରା ଦେବ, ମଡ଼ା ନାଇଁ ଖନ୍। ତ ହେଥିରଗୁନୁ ନାଇଁ ଦିଆ ବୋଇଲି, ସେଟା ରସଗୁଲା ବନେଇଦେବି ବୋଲି ଭାବଲି। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମଡ଼ା ଏଇସଙ୍ଗା କରିଦେବି। ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲାନ, କେତେ କହୁନ୍ ତ, ଏଇଟା 12 ବାଜିଗଲାନ, ପାନି ବି ଆସଲାନ ହେଲା। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଫଟାଫଟ ଫଟାଫଟ କରିଦେସି, କାହିଁ ଲାଗି ନା ଆୟନ ବାପା ହରି ସାଙ୍ଗେ ଖାଇ ଆସବେ। ତ ହେଥିରଗୁନୁ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କରିଦେସି ବୋଲି ଭାବୁଛେଁ। ଭାବୁଥିଲି ଭିନ୍ କିନି ପୁରୀ ଟିକେ ବି କରବି କାଁ ବୋଲୁଥିଲି। ଏନ୍ତିରେ ବି ମୋର୍ ପାଞ୍ଚଟା ଆଇଟମ୍ ହେଇଗଲା, ମାନେ ପାଞ୍ଚ ପ୍ରକାର ହେଇଗଲା। ତ ଆଉ ଥାଉ, ନାଇଁ କରାଁ ବୋଇଲି। ଆଉ ଟାଇମ୍ ବି ନାଇଁନ ମୋର୍ ପାଖେ, ଯଦି ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଥିତା କିନି କରିଥିତି। ତ ଏନ୍ତିରେ ବି 12 ବାଜିଗଲାନ, ଯେହେତୁ ଭୋଗ ଭୁଗା ମୁଇଁ ଲଗାବି କି ଛନା ଛୁନି କଲା ବେଲକ ତ ମତେ ଟାଇମ୍ ଲାଗବା। ତ ହେଥିରଗୁନୁ କିନି ଇଟା ସବୁ ଫଟାଫଟ କରିଦେବି। ଇଟା ବେଶୀ ବି ମଡ଼ା ପିଠା ନାଇଁ କରି, ଅଧା କେଜି ନ କରିଛେଁ ହେଲା। ତ ଦୁଇ ଜଣ ତ ଅଛୁଁ, କାଁ କରବ? ତ ହେଥିରଗୁନୁ କିନି କମ୍ କରି ଇଟା କରିଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଆମର ପୁଅ ଯେ ଗୁନ୍ଦଲେଇ ହଉଛେ, ଖାଲି ଇଆଡ଼ୁ ସିଆଡ଼ୁ ହଉଛେ। ଆଉ ଏପଟେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମଡ଼ା ପିଠା ଛାନି ଦଉଛେ, ଆଉ ସେପଟେ ହେଟା ଚିନି ସିରା ବି ବସେଇ ଦେଇଛେ। ଆଉ ହେଟା କରି କୁରା ସାରଲେ ଏତକ ଭୋଗ ଭୁଗା ଲଗାବି। ଆଉ ଏଇଟା ମଡ଼ା ପିଠା ଦେଖୁନ୍ ଛାନୁଛେ। ମଡ଼ା ପିଠାଟା ବି ଯତନି କିନି ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ହିଁ ବନିଥିଲା। ତ ଆଜି ଟିକେ ଅଧା କେଜିର, ମୁଇଁ ମାପିକି ଆକ୍ଚୁଆଲି କିନି ହିଁ ପାନି ହିଁ ନାଇଁ ଦେସି କେତେବେଲେ ବି। ଯେନ୍ ହେପଟେ ଯେନ୍ ସାଇଡ଼ରେ ଯେନ୍ ଖୁରି ଥୁଆ ହେଇଛେ, ହେ ଖୁରିରେ ଖୁରିଏ ହିଁ ପାନି ଦେଇଥିଲି ଅଧା କେଜି ସୁଜି ଲାଗି। ତ ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଖାଲି ଗିନେ ବାଗି ଯେନ୍ ବଲଲା ନାଇଁ କାଁ ସୁଜି, ସେ ଯେନ୍ ସୁଜି ଟିକୁ ଯେନ୍ ବଲିଥିଲା, ସେଟା ମୁଇଁ ଦେଇଦେଲି, କେନ୍ଥିରେ କହୁନ୍ ତ, ମାଲପୁଆରେ ହିଁ ପକେଇଦେଲି। ତ ମୁଇଁ ମାପିକି ହିଁ ନାଇଁ ଦେଇ। ତ ମୁଇଁ ଜଷ୍ଟ ଟିକେ କମ୍ ଦେଇଥିସି। ଯଦି ବି ଅଧିକା ଟିକେ ବଲିଯିବା କି ପାନିଆ ହେଇଯିବା କିନି, ଅଟା ଗୁଣ୍ଡ ହିଁ ପକେଇ ଦେସି। ଆଉ ଏନ୍ତିରେ ବି ମତେ ଅଟା ପିଠା ତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଅଟା ପିଠା ହଉ, ମଡ଼ା ହଉ, ମତେ କିନି ଅଟାର ଜିନିଷମାନେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ସୁଜିଟା ଟିକେ କିନି ଢେକ୍ ଢେକ୍ ଆସି ମତେ। ତ ହେଥିରଗୁନୁ କିନି ମତେ ଅଟାର ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ହେଟା ଦେଖୁନ୍, ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲା ସେ ଯେନ୍ ଗୁପଚୁପ୍ ଭଲିଆ ହେନ୍ତା ପିଠା ହେଟା କରିଦେଇଥିଲି, ଖାଲି ଜଷ୍ଟ ମହାପ୍ରଭୁକନେ ଭୋଗ ଲଗାବାର୍ ଲାଗି ବୋଲିକିରି। ତାପରେ ଇଟା ସେପଟେ ହେଟା ଚିନି ସିରା ବି ମୋର ହେଇ ସାରିଲାନ। ଆଉ ବେଶୀ ତ ମାନେ ଲଠଲଠା ପାଗ ନାଇଁ କରୁଁ, ଜଷ୍ଟ ଗୁଟେ ତାର ଲେଖାନ୍ ଆଇଲା ମିତାନ୍ କର୍ମା। ଯଦି ବେଶୀ ହାର୍ଡ଼ ପାଗ କରବ ବୋଇଲେ ଚିନି ସିରାଟା ଭିତରକୁ ଯାଏ ହିଁ ନାଇଁ। ତ ହେଥିରଗୁନୁ ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଖାଲି ଇଏ କର୍ମା, ଗୁଟେ ତାର ଆଇଲା ତକ୍। ତ ତାପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବରା ବି ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ଯେନ୍ ଦିନ କିନି ପୁରା ମାନେ ତରାବୁରାରେ କରବ କିନି, ସେଦିନ ସବୁ ଭଲ୍ ହେସି ହେଲା। ଯେନ୍ ଶାନ୍ତି ମନରେ ବି ଦିନେ ଦିନେ କରବ କିନି, ଯାହା ହଉ ଟିକେ ହେଲେ ବିଗିଡ଼ି ଯାଇସି। ତ ଇଥର କିନି ମୋର୍ ସବୁ ମାନେ ପରଫେକ୍ଟ ହିଁ ବନଲା, ପୁରା ସବୁ ପରଫେକ୍ଟ ଥିଲା। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ହେଟା ଛାନିଦେଲି। ତାରପରେ ଯିମା ରସଗୁଲ୍ଲା ପାଖକେ। ରସଗୁଲ୍ଲା ମୋର୍ କେନ୍ତା କାଣା ହେଲାନ, ସାଡ଼େ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ ବି ରସଗୁଲ୍ଲା। ଆଉ ବେଶୀ ବି ନାଇଁ, ଛଅଟା ବାଗି ହିଁ ହେଇଥିବା। ତ ହେଇଯିବା ଠିକ୍, ମହାପ୍ରଭୁକନେ ଭୋଗ ଲଗାବାର୍ ଲାଗି ବି ହିଁ ହେଇଯିବା। ତାପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଚିନି ସିରାଟା ଅଲଗେଇ ଦେଲି। ତାପରେ ଇଟା କରବି ମାଲପୁଆ। ଆଉ ମୁଗ ବରାରେ ଟିକେ କିନି ଚିନି ସିରାଟା ବେଶୀ ଅଧିକା ଲାଗ୍ସି। ତ ବଇଲେ ଯେନ୍ ଚିନି ସିରା ଫାଷ୍ଟ ବନେଇଥିଲି, ଟିକେ ସର୍ଟ ହେଇଗଲା। ତ ଆଉ ଟିକେ ବାଗି ଜଷ୍ଟ ବଲଲା ବେଲେ ହେଟା ଆର୍ ଟିକେ ଚିନି ଦେଇକିରି କିନି ହେଟାକେ ଫୁଟେଇ ଦେଲି, ଚିନି ସିରା ଆର୍ ଟିକେ ବନାଲି ମାଲପୁଆ ଲାଗି ବୋଲିକିରି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଘ ମହାପ୍ରଭୁକର୍ ଲାଗି ଛାନବି ହେଲା, ମାନେ ବିନା ଫୁଡ୍ କଲର୍ରେ। ତାରପରେ ମହାପ୍ରଭୁକର୍ ଲାଗି କରି କୁରା ସାରଲେ ତାପରେ ଫୁଡ୍ କଲର୍ ଟିକେ ଦେବି। କାଏଁ ନା ଫୁଡ୍ କଲର୍ ଦେଲେ ଟିକେ ମାଲପୁଆଟା ଭଲ୍ ଦିଶସି କିନି କହୁନ୍, ତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ତ ହେନ୍ତା କଥା ନ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆର୍ ଏକ୍ଚୁଆଲି ମାଲପୁଆଟା କିନି ଛେତ୍କା ଜାଗାରେ ହିଁ ଛାନବାର୍ କଥା। ମୁଇଁ ଟିକେ ଇଟା ଗାଡବ କରେଇରେ ଛାନି ଦଉଛେଁ ନା, ତ ଟିକେ ସେ ପିଠା ଭଲିଆ, ପୁରା ସୁଆଁଲି ପିଠା ମିତାନ୍ ଦିଶୁଛେ କିନି କହୁନ୍ ତ। ବାକି ରସଟା ଭିତରକେ ବଢ଼ିଆ ଯାଇଥିବା, ବାକି ଟିକେ ମାଲପୁଆ ମିତାନ୍ ଦିଶୁ ହିଁ ନାଇଁ ଥିବା। ମାନେ ଟିକେ ପତଲା ପତଲା ହେଇକି ଥିଲେ ମାଲପୁଆ କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ନାଇଁ? ତ ହେନ୍ତି ହିଁ ହେବା କାଁ ବୋଲି ମୁଇଁ ଭାବୁଥିଲି, ବାକି ହେନ୍ତି ନାଇଁ ହେଲା, ଗୁଲ୍ ଗୁଲ୍ ହେଇଗଲା ବରା ଟାଇପ୍ର ପୁରା। ଇ କରେଇ ଲାଗି ବୋଲିକି। ଯଦି ଛେତ୍କା ଥିରେ କରିଥିଲେ କିନି ବଢ଼ିଆ ହେଇଥିତା ଯେ। ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ୍, ପିରେ ସିନେ ଭୁଲ୍ ହେବା, ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ୍ ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ କର୍ମା ଏତକର୍। ସେଇ ନନଷ୍ଟିକ୍ ଯେନ୍ ନାଇଁ ଆଇସି କାଁ, ହେନ୍ତା ଥିରେ ତାୱାରେ କରବ ବୋଇଲେ କିନି ଛେତ୍କା ଛେତ୍କା ହେଇକିରି ବଢ଼ିଆ ହେସି। ତଥାପି ମୁଇଁ ଭାବିଲି କି ଇଟା ଡବଲା ଲାଗି ଟିକେ ଏନ୍ତା ହେଇଯାଉଛେ କାଁ ବୋଲି ଆର୍ ଟିକେ ଭିନ୍ କ୍ଷୀର ଦେଇକିରି କିନି ଟିକେ ପାନିଆ କଲି, ହେଲେ ବି ଯେନ୍ତାକ ସେନ୍ତା। ଜାନି ପାରିଲି ଯେ କରେଇ ଲାଗି ହିଁ ହେନ୍ତା ହଉଛେ, ନାହେଲେ ତ ମୋର୍ ବେଟରଟା ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ବି ଥିଲା। ଆଉ ରସ ବି ଭିତରକେ ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ଯାଇଥିଲା, ଖାଲି ମାନେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଦିଶବାର୍ ଲାଗି। ତଥାପି ବି ଲାଷ୍ଟ ଟାଇମଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଏନ୍ତି ପିଠା ଭଲିଆ ଏନ୍ତି ଗୁଲେଇ ଗୁଲେଇ ଦେଲି ବି ତାୱାରେ ଯେ କିନି। ଦେଖୁଛନ୍, ହେଟା ଫୁଡ୍ କଲର୍ ମିଶେଇକିରି କରିଛେଁ, ପ୍ଲେଟ୍ରେ ଅଛେ। ତ ଭଲ୍ ହେଲା, ସେଟା ବି ଭଲ୍ ଦିଶଲା, ବାକି ସାଇଜ୍ ଠିକେ ନାଇଁ ହେଇ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସବୁ କରି କୁରା ସାରଲି। ଆଉ ଇଟା ମହାପ୍ରଭୁକର୍ନେ ଭୋଗ ଲଗାବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ସବୁ ଦେଖୁନ୍, ବାଢ଼ି ବୁଢ଼ା ଦେଲିନ ଇଟା ସବୁ। ଆଉ ଆୟାନ ବାପା ଆସିଲେ, ଖାଲି ଭୋଗ ଲଗେଇ ଦେଇଥିବି, ସେ ଆସିଲେ ଏତକର୍ ଖିଆପିଆ କରମୁ। ଏନ୍ତିରେ ବି ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ, 12:45 ଆଡ଼େ ହେଇଗଲାନ। 12ଟା, ହଁ, 12:40, 12:30 ଆଡ଼େ ହେଇଗଲାନ ହେଲା। ତ ଯାଉଛେ, ଏନ୍ତି ଭୋଗ ଭୁଗା ଇଟା ଲଗେଇଦେବି। ଦେଖୁନ୍, ମହାପ୍ରଭୁକର୍ ଲାଗି ଇଟା ପିଠା ପୁଠି ସବୁ, ମଡ଼ା ପିଠା। ଆଉ ହେଟା ଦେଖୁନ୍, ସେ ମୋର୍ ପିଠା ଗୁପଚୁପ୍ ଭଲିଆ ନାଇଁ ଦିଶୁଛେ? ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରିଛେଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି। ତ ଇଟା ମାଲପୁଆ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଯେନ୍ ବିନା ଫୁଡ୍ କଲର୍ ବାଲା, ଆଉ ସେପଟେ ଯେନ୍ ଅଛେ ହେଟା ଫୁଡ୍ କଲର୍ର। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ବାଢ଼ି ବୁଢ଼ା ଦଉଛେ। ତାପରେ ଯିମା ଭୋଗ ଲଗାମା ମହାପ୍ରଭୁକର୍ନେ। ଏନ୍ତିରେ ବି 12ଟା ଭିତରେ ହିଁ ଭୋଗ ଲଗାବାର କଥା, ତ ହେଇଗଲାନ ଟାଇମ୍ ବି। ତ ଫାଇନାଲି ସାଙ୍ଗମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ବଢ଼ା ବଢ଼ି କରିଦେଲିନ, ଆଉ ଯାଉଛେଁ ଭୋଗ ଲଗାବି। ଆଉ ମୋର୍ ମାଲପୁଆ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଯେନ୍ଟା ଭୋଗ ଲଗାବି ନା, ସେଥିରେ ଫୁଡ୍ କଲର୍ ନାଇଁ ଦେଇ। ଓ ଦେବି ଗୋ। ଆଉ ଇଟା ଯେ ଫୁଡ୍ କଲର୍ ଦେଇଛେଁ। ତ ଇଟା ସବୁ ବାଢ଼ି ବୁଢ଼ା ଦେଲିନ ଭୋଗ ଲଗାବାର୍ ଲାଗି। ଖାଲି ଇଟା ଟିକେ ହେଲେ କିନି ହେଲା, ସେ ଯେନ୍ ରସଗୁଲ୍ଲା ଯେନ୍ ବନାବି ନାଇଁ ବୋଲୁଥିଲି, ତ ଇଟା ହେଲେ କିନି ହେଲା। ଛଅଟା ନ ହେଲା, ବେଶୀ ନାଇଁ ହେଇ। ତ ଇଟା ଖାଲି ହେଲେ କିନି ଏବେ ଭୋଗ ଲଗାବି, ରସଗୁଲ୍ଲାକୁ ଖାଲି ଟାକିଯା। ଓ, ଆମର ଆୟାନ କିନି ପୁରା ନାଇଁ କହନ। ତ ଦେଖୁନ୍ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଇଟା ମୁଇଁ ଭୋଗ ବି ଲଗେଇ ସାରଲିନ। ଆଉ ଇଟା ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲାନ, 12:45 ହେଇଯାଇଥିଲାନ। ତ ଏନ୍ତି ହିଁ ଥିଲା ସାଙ୍ଗମାନେ ମୋର୍ ଲାଷ୍ଟ ପାଲି ଗୁରୁବାର। ତ ଆଶା କରୁଛେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଥିବା। ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ତ ରହୁଛେଁ ସାଙ୍ଗମାନେ, ବାଏ ବାଏ।